Nimla q'ii ti' u b'axa yolb'al. Día Internacional de la Lengua Materna. La Escuela de Música y Arte Scala apoya el fortalecimiento del idioma maya. U Academia de Marimba Arco Iris nilochone' ti' iyik'insal u yolb'al Ixil. U grupo Kumol nilochone' ti' iyik'insal u kuyolb'al Ixil. U Nimla Chusb'ale' tu ka'va'l yolb'al, Ituxh Mam Kuk'uy Oxlaval Tx'i', nilochone' ti' iyik'insal u kuyolb'al Ixil. Atz unb'ii in Tel K'am Kab'i, k'uchunsan ivatz jank'al vixalamil u Xhan ta Kurus, in majte u xumasaj chi tetz u tenam u K'usal. Kuyak'insataj u kuyolb'al tan a' u kuxi'al. U Cooperativa Cotoneb' nilochone' ti' iyik'insal u kuyolb'ale' Ixil. U Ferreterías El Carmen nilochone' ti' iyik'insal u kuyolb'al Ixil. Cooperativa Xank'atxpal nik ilochon ti' iyak'insal u kuyolb'al Ixil. U Q'atb'al Tzii tu K'usal nilochon ti' t'anb'al visik'lel, itz'ib'al u kuyolb'al Ixil. Ech tzie', kumool, uva' u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil tuk ipalsa iq'ii u b'axa yolb'ale' tu 23 u tachb'al ich'e' ato' stuul. Tuk uchoj b'ixaal, q'oom, chiib'isa'm, b'itz, as tuk' k'uchonsa'm unpajte. Ech tzie' uva' nu kusab'elaex, aq'al uva' la atin chan ex tu kuk'atza. La kutx'eb'k'ulaex.